Alikiman, a sani di den e kai fitoow, fitoow wan sani, fitoow wan sama, fitoow wan taawan, ne en na a basis fu libi. Yu anga wan sama e libi, efu fitoow á de, lesipeki á de. A ná lesipeki e tyai fitoow, na fitoow e tyai lesipeki. Daarom, efu na wan sani yu e du, alwasi san yu e du, na data i e go, ne a gi yu wan deesi, ne i ná abi biibi, i ná abi fitoow, i ná abi biibi a ini a sani di a gi yu, a deesi di a gi yu, a kansi nyoni taki a yeepi yu. Da fosi mi kon na a onderwerp, da mi o gi wantu voorbeeld. Mi sabi ete, wantu sama den, vooral busikondee, te i go da yu e taki a data mu gi i piin. Na mu sipoiti yu, a mu gi wan piin da yu e betee. Da i be abi wan data den e kai Data Masikita. A nen ná Masikita, ma den e kai en Data Masikita. Ma saide den be e kai en Masikita tu? A man de ná holi a e holi a piin. A fiingi a e fiingi en tyawan, a ini ana, a be sabi sutu a piin zodanig dati a fiingi a be e fiingi en. Ná taki a e de ya da a fiingi en kon a yu anda. Ma fosi a ana doo fu holi, da a sutu yu kaba, so a be sabi en. Da den sama be lobi go ne en, da den taki gi mi sipoiti. Da san a be e du op gegeven moment, a si taki den sama ya ná e siki. Sowtu sipoiti mi o gi den? A ná e kon anga no wan weli, a poti wan, yu abi vitamine a ini poeder, watervorm. Da a be lai den sipoiti anga vitamine. Da a sutu den sama, fa i si a osu doo, o baya, mi deesi. Di mi go na a data, a gi mi piin, kon ya mi betee. Mi betee, mi de kin, kin, kin. Terwijl, ná deesi a gi en fu betee en. A ná siki ati deesi a gi en, a gi en wan vitamine. A poti a ini a piin, ma a be abi fitoow a ini a data. Den sama be e komoto, tyai mi Dyuka kon a Data Masikita. Ná wan taa data, o, tyai mi go a Data Masikita, fa i si mi e doo Masikita, mi o betee. Son leisi a data ná e du, ma di a si a data kaba, a betee kaba, na wan fitoow, yu abi biibi a ini a sani. Wantu, wan man be de a tapusei. A man abi wan bar. Te mi o gi a toli ya, somen sama o sabi, alwasi mi á kai a man nen. A Stuli. Da a be abi wan bar. Da a be e seli sopi. Na man, a be e seli Black Cat, Black Label, den diidii sopi. Wan dei, ne a man taigi den man taki, we, mi ná abi den sopi de, mi abi konyak. Den man taki, no, no, no. Mi ná e diingi konyak, mi tongo fini fu konyak, sowtu konyak, yon? Ne a man de, te ne a taki, oké, nownow mi ná abi, na bakadina mi o kisi. Den man taki, oké, da u ná e bai, u e kon bakadina. Fa i si den gwe, baka dati, den man kon baka. A man taigi den taki, konyak kon man, konyak kon, den man taki, ha. We no, a poti a konyak gi den, di den diingi, den man taki, we no, a konyak dya, no, a disi na konyak. Na disi, luku, a e sumutu a mi tongo, waa. Konyak man, beina wani, den bai te beina den gi a man wan pikin sani a tapu. Man taki, sende mi sende teke en gi u, taki, ya toch, a dati fi i toch. Alikiman, san i denki a man du? Na gaan dii sopi yee. A teke a konyak, ne a poti a ini a Black Label bataa. A konyak di den á be wani, ne a poti a ini a Black Label bataa gi den. Na wan pisi biibi. Dus ala den fasi fa den denki taki na a gaan, nei, na a sani di den no be wani. Ne en a man teke en, poti a ini wan bataa gi den. Ne den denki na a gaan dii sopi. Alikiman, a so libisama de. En wi enke libisama, ná wetiman bun, wi enke baaka buba. Vooral baaka buba, sowtu wi Afiikan, u ná abi biibi a ini useefi. Alikiman, u ná abi, i sabi san na a biibi di u ná abi? Wi e si enke a sani de, wan sani di na soso wetiman be e du en. Di na soso taa sama di no gei wi be e du en. Dus te busikondee sani go du en, da u ná abi a biibi. U ná e denki taki busikondee sa du en enke den taa nasi. A fitoow no de. A fitoow no de. Waardoor efu busikondee sama e du a sem sani de, bijna i nái wani go ne en, bika i ná abi a biibi a ini. Terwijl a taa sama di doo omen yali di u abi biibi a ini, di we sani, na cognac ini Black Label bataa. Na cognac ini Red Label bataa. Na cognac ini Blue Label, Gold Label, den gaan dii sopi. Ma a du fu wi, u nái biibi en. Arkiman, fa wi enke busikondee sama, mi o teke wan voorbeeld tan. Fa u e du a wooko ya, fa mi e du a afukati wooko ya. Arkiman, fu toon afukati, ala afukati mu go a universiteit. Mi go ne en tu. Nownow ala afukati mu pasa, te i kaba da i mu go volg wan taa opleiding. Mi du en tu. Te i kaba, da i mu suku wan sama fu tyai yu omen ten fosi den o beëdig yu. Mi du en tu. Te i kaba, da yu o akisi den fu den beëdig yu, Hof van Justitie. Mi du en tu. Na a seefi sani. Dus a leli fu waka, ala fasi u waka, na a sem fasi wi anga den taawan di no gei wi waka. Ma a problem di u abi, u e denki taki di na busikondee u komoto a binnenland u waka, u kon leli enke den, fu den taawan di no gei wi, u leli toon den, da u ná abi a waardering gi wi. Want u e swa, u ná abi biibi a ini u eigi sama. Arkiman, taa mun, wantu dei e kweti, da na 5 yali di mi de a ini a vak ya. 5 yali. Di mi e du afukati wooko. Arkiman, ma te i luku, te wan sama kon a yu enke... Efu mi be luku taki, mi opo fu yeepi busikondee wawan, kande mi á be o nyan wan sawtu, mi á be o leki wan sawtu. Ma ná ala. Arkiman, a fosi wooko di mi fende, di mi du afukati, na wan busikondee baya kon a mi. Noiti mi e feegete en. Wan Pansa. Den holi wan baala fi en a gowtu busi. Ne a kon a mi, a seefi ruimte, werkruimte fu di mi sidon ya. A ya a kon a mi, mi kon pami o luku en. A taki: "Meneer, a man, mi kon a yu, den holi wan baala fu mi. Yu o man du a wooko?" Mi taki: "Ya." Mi taki: "Mi o puubei." A taki: "Yu o man puu en?" Mi taki: "Mi ná o man puu en, ma mi o puubei." Kon mi e luku fa a sidon. Gi mi a moni, mi go, binnen no time, 3 dei u go a, mi lusu a boi a parket. Breiti be breiti. I si, a boi breiti. A boi de, tyali fu goontapu, a kon dede. Di mi puu en, baka wantu, a wan man di de dankbaar, daarom meke noiti mi e feegete en, wan boi Pansa. A gwe a gowtu busi, a taki: "Meneer, a man di mi o kon baka, mi o kon luku yu." A sende foto gi mi fa den e wooko a busi. Baka wantu ten mi á yee sani, want a be taki januari a o kon a mi, december. December a kon, mi á yee sani fi en. Di mi mu yee moo, a boi dede, covid kii en. Ma di a meneer kon a mi, mi si a twijfel di a abi. Ma toku a wooko du. Arkiman, tide na a dei, yu e luku busikondee sama e kon a yu, dan te a kon a yu, da a o bigin akisi yu taki efu yu e puu a sama fu mi, efu yu o puu en. Arkiman, mi lobi a man, en daadu di sidon ya. Ná gafa, ma fu mi teli, binnen den 5 yali, den di pasa kon a mi, da fu 20 kon, 18 gwe anga piisii. Kande, nee, kande sigisi á go a sitaafu, 10 á go a sitaafu. Den taawan go a sitaafu, want efu i lusu a sama a parket, da a nái doo rechter. En di mi teli kande tu namo na a succes. Den taawan rechter leisi sitaafu gi den, ma a sitaafu di den kisi na taawan. Want efu wan officier eis 24 jaar gi wan sama, ne di i pleit ne a kon a 9, da luku den no. Arkiman, bali nen, nownow kwaliteit nái pee moo, na bali nen. Oo, a sama de baa, bali nen. Bali nen kande a de omen yali a u fesi. Ma mi kan taigi taki busikondee pikin abi en moeilijk moo den taa nasi. San na a moeilijk? A busikondee sama fi yu nái kon a yu, a na te ne fa a kon a yu, a abi weinig vertrouwen a ini yu. Den taa wi, den nái kon a yu makkelijk. Da luku omen nadeel u abi no. Bika busikondee bigi. En u abi u sama fu u go. Efu busikondee sama be e go a busikondee, da mi abi omen man e wasi. So druk mi be o abi en. Ma wan anga u na wan, a vertrouwen no de. Busikondee nái kon a i te a abi piisii. Busikondee nái kon a i te a abi moni. Busikondee e kon a i te a abi nowtu. Te a ná a moni, na i mu losi en nowtu gi en. Dan pas u e sabi taki u a busikondee. Efu busikondee e seli wan sani, u ná o ondersteun en. Bika a o kon gudu, na a taa sama u o go ondersteun. En fu busikondee, i du wan wooko gi busikondee, ne i meke wan fowtu, i mu dede. Bika a taawan, mi e taki en namo, mi e kai en na Krishnasing, na document fi en di mi abi, na bijna wan afu miliyon di a mu pai busikondee di bai doti, ne ma noiti den kisi a doti. Ma Krishnasing á dede ete. Den á go a Haiti anga Krishnasing ete. Den á poti Krishnasing a Facebook ete. Da te den kon a yu, pikin baala, yeepi mi baa, mi taki pe i be de ho, a den sama de baa, a so den tan. Te den taa nasi nyan busikondee moni, da na so den tan. Ma te i kon a mi, aluwasi u á nyan i moni, da u mu dede, bika u anga i na a wan. Arkiman, yu e luku, da yu e sidon luku. Yu e sidon a ini a saal. Da yu e luku den taa sama, taa ras, fa den e go anga busikondee. Arkiman, bepaalde sama ya, te i go ne en, te i naki en doo, da na 15.000. Te a mu du wan wooko gi yu, da na omen dunsu dunsu. Da te i sidon de, da yu e luku, da yu e si fa ai verdedig wan busikondee sama enke yu. Da soms efi yu á holi iseefi, wataa e lon a yu ain. Ma u á e klagen. Bika na wan wan de enke afukati fu busikondee, taawan de. Dus na mi nomo u sa kon. Ma na san konkoni lobi, a dati e lebi en tifi. Gadu, te i go kaba, te a á waka enke fa i wani, da na Gadu sitaafu dagu, a gi en so ai de. Da yu o daai kon now. Da a sama di i be e sipiti tapu en, di á be bun, ne yu o kon kee pina gi, bika i ná a moni. Na ala den di weinig wan di e kon, u e meke moiti. En mi kan taigi yu, mi á sabi fu taa sama, ma wan busikondee pikin, te i kon ne en, ai meke drie maal moiti moo enke san den taawan e meke, bika yu anga en na a wan. Mi á e taki fu taa sama, ma so mi e denki, ma mi e taki fu mi. Da te den kon a i, da yu e si a wantrouw, a vertrouw di den ná abi. Da fu na wan sani pasa, da na gaan kosi, na gaan Facebook, na gaan kai nen. Busikondee wisi nái kii taa nasi. Busikondee nái wisi taa nasi. Na busikondee, na en buulu ai wisi, a sama di gei en. Haiti wisi nái kii taa nasi. Haiti wisi, na busikondee ai kii. Ma na a vertrouw di u ná abi ini useefi. Ma mi baala, a man fa mi de ya, problema de. A yu moni, a pe i wani yu e kon. Mi á tapu yu, a yu abi i moni. Ma a sani di den e kai vertrouw, ne en bow kondee, ne en bow kondee. Ma daarom, i mu sabi taki, te i fadon, ná a taa nasi di o waka kon miti yu. Te moni mu piki a dede osu, ná a taa nasi di o waka kon miti yu. Te wan waka miti i, i akisi mi wan lekkers, mi gi i, ná a taa nasi di e gi en. Dus yu e pina mi tu leisi. Te i abi a moni fu i fuka, i á o kon a mi. Te i ná a moni, da yu o kon a mi. Ma te i miti mi, mi mu gi i wan lekkers. Te i miti mi, te a dede de ape, mi mu poti wan pikin moni. Te mi si yu, mi mu wooko anga yu. Yu e verwacht taki mi mu wooko anga yu enke busikondee. Ma di a nyan be de nyan, na a taawan i be go. A taawan di i go de, di ai meke en moni. Te dede mi mu poti a kondee, omen leisi yu e si en? Omen leisi yu e si en? Te wan nowtu miti yu fu den bali enke busikondee, omen leisi yu e si en? Ma san mi kan taigi yu, te pakila e lon, a nái go a ini pe pingo de, pakila e go lon go a pe pakila de. Ma pingo e lon go a pe taa meti de, ma pakila e lon go a pe pakila de. Wi enke busikondee pikin, a omen wooko wi e du. A omen sani wi abi e du. Ma u nái klaaka. Kande den taawan nái taki en. Ma mi e taki en taki wi enke busikondee sama, te wi e du wan sani, wi abi en moeilijk moo den taa nasi. Bika den di fu wi e kon a weinig. Wantu e kon. Da den di gei wi e go a den taawan. Den e go a den taawan. Den yoowii nái towe denseefi. Dus yoowii e go a yoowii. Satuwii e go a yoowii. Luku den no, omen voordeel den abi a u fesi. Ma na useefi wani. Mi ai kai fi i kon, bika na vertrouw. A vertrouw i mu abi. Efu i ná abi vertrouw a mi, i ná a fu kon, bika alwasi i abi, i ná abi vertrouw a mi, alwasi san mi du gi yu, a ná o bun. Efu i ná abi vertrouw a ini wan busikondee pikin san u e du, busikondee uman san u e du, alwasi i kon a mi, i ná o fende yeepi, bika a vertrouw de no de. En alwasi i kon a mi, ne mi du a wooko fi i, du i puu a sama fi i, yo taki na gewoon. Ná mi feti puu en, na gewoon. Arkiman, da mi o kon taigi u tide. A sani ya mi be taki en baka. Te den holi wan sama fi yu, den sooto, mi e taki over strafrecht. Te den sooto a de a bureau, na sikowtu. Sikowtu kan puu en, koma kan puu en. Arkiman, ma te a go a parket, te i yee den wan sama fi i go a parket, den holi en tu dei, dii dei, a go a parket. Limeskra, parket. Ná sikowtu moo. Dus efu wan sikowtu o kon taigi yu, alwasi sowtu ster a abi, taki di a cliënt go a parket, ne en puu en. Taigi en taki Robi Amain Dadu taki meke a go volg wan opleiding baka, meke a lusu a wooko de towe. Di ai du, alwasi en na commandant, alwasi en na inspecteur. Ai taki en taki goofu, ma ai puu goofu tu disi. Omdat mi no kan type wi enke sikowtu, a daarom meke bepaalde sikowtu, te den meke wan proces-verbaal, te den kon a rechter, u e nyan den. Den nái du den onderzoek bun. Somen wan fu den de a sikowtu de, ma den á sabi a wooko di den e du. Den no sabi a wooko di den e du. Waka lei, waka vertel. En dati, saide mi o taki en so goofu, efu i sabi, ne ye du en, na lei ye lei, na ye misleid sama. Ye misleid sama. I si? Ye misleid sama. Daarom meke mi e taki en so. Alwasi omen ster i abi a tapu ya na, ne ya sabi taki te sama go a parket na taa sani, teke a ster fi i, da i towe en. Waardeloos. Arkiman, parket na yu afukati nanga a officier. A officier, a yu anga en. Efu a officier taki ai holi a boi fi i ete, ai gi en 30 dagen, no wan officier, no wan sikowtu man taki nee. No wan sikowtu. Te den tyai i go a parket, te i go na a officier, te a officier no lusu yu, da a o sende i go a rechter-commissaris. Rechter-commissaris. Da a afukati fi yu, ne en pleit gi yu. Enke taa dei a luku mi, mi puu wan boi a parket, a sende, a officier taki mi sende en go na rechter-commissaris. Solanga yu e parket, ná wan sikowtu. Ná wan sikowtu mu kon leg i uit, da a sabi, e leti fa, efu na wan ster i abi, efu na wan ster, i puu en towe. Na parket, na officier anga rechter-commissaris. Da te dati no lukt, da yu e dien 54A. Da te dati no lukt, da yu e go a ini hoger beroep. Fosi yu doo rechter. Omdat mi e taki den sani disi, u mu sabi, fu den no kon misleid. En busikondee, a sikowtu seefi e misleid busikondee sama. Fu teke moni, fu abi bun nen, onwetendheid. Te yu á sabi wan sani, alwasi yu abi ster, poti en de. Daarom meke u e meke wanlo rommel proces-verbaal. Te i go anga a rechter, da u nyan i. Te i kai den fu kon getuige, da den á sabi moo san den be sikiifi, da den e beifi, te den e fesi rechter. Ma te i de a ini a ruimte de, da yu e pee gaan koma. Den bun wan, mi á taki yu á wanti, yu abi bun sikowtu, te den meke wan, mi sabi wantu nen, te den meke wan proces-verbaal. Yu enke afukati, yu abi fu nyan buku. Yu abi fu nyan buku. Mi sabi wantu busikondee boi seefi, te den sikowtu dati meke wan proces-verbaal, brada, waterdicht. Yu abi fu sweti. Taa dei mi miti wan, ne u no mu de bezig e sweti ete. A boi meke a proces-verbaal, zowel uman sama tu. Yu abi bun uman sama sikowtu tu busikondee. A sani de waterdicht. Yu abi fu akisi kolega taki, kolega, fa i be kon anga a man ya a ini aanmerking kaba, fa mi mu du? Fa mi mu du? Ai meke mi e sweti. Ma a lo fu den na rommel. En meestal na den di e rommel, te i si den taki lawlaw sani, na den di no sabi, rommel. Da te i kon a fesi rechter, da yu e taki bakabaka, yu no e fusutan iseefi. Efu wan sama fi i de a parket, ne sikowtu kon taki gi moni disi, yaki en gwe. Parket na officier van justitie nanga rechter-commissaris. En a sani di e daai, son leisi na tu mun, dii mun, fosi da a sa go a rechter. Mi hoop a print gwe a ini u fusutan. Omdat bun furu sma dya, u no e waardeer a sama fu u. Da te a busikondee pikin afukati ofu san puu a sama, da a ná en puu en, na sikowtu puu en. Bika a favoriet fi yu, a sama di yu e si, di yu abi biibi a ini, ne en abi a zaak. Da den somen wan di u abi biibi a ini, te den mu go vertegenwoordig, da den go anga wan afu, twee regels. Da i pai den omen moni. Na i moni. Problema de. Ma te u enke busikondee pikin wooko taanga, puu wan cliënt fu u, no kon taki lawlaw sani. Efu i ná abi sani fu taki, go bai nyanyan da i nyan, fuu i bee da i go siibi. En na syen, te na sikowtu seefi e taki den sani ya. Syen. Arkiman, u mu aliki bun. Te den sooto wan sama fi yu, te den sooto en, efu na i pikin, efu na i dda, efu na i man, efu na sama fi yu, da yu o tyai nyanyan go gi en. Ala sonde. Arkiman, ma fosi yu go, alwasi na i baala, alwasi na i man, alwasi na i pikin, tyai wan sani kon gi yu taki yere no, tyai go gi a sama di den sooto. Arkiman, meke a opo a i fesi, luku, meke i si san de a ini. Arkiman, opo en, luku, meke i si san de a ini fosi i teke a sani de tyai go. A leti enke fa u e taigi taki efu na Holland yu o go, efu na buitenland yu o go, ne wan sama o kon gi yu wan sani verpak, taki tyai gi so wan sama baa. Luku, arkiman, liever yu á tyai, bika tyai ini wataa seefi, tyai ini bataa wataa sani, tyai ini pinda, mii mii pinda den e poti cocaïne, dus betee yu á tyai. Tyai taki mi tasi fuu baa, mi abi vracht. En fa yu e du, efu na sani de, ne wan sama o kon akisi taki meke u wegi sama. Yu abi weinig kilo, no du en. Arkiman, no du en. Dus da we kon na a toli baka, alwasi a yu pikin den sooto, ne i pikin, taawan kon taigi i taki yee no, luku a sani ya, teke en tyai go gi a, meke a opo a i fesi, be i, na efi i á luku bun, ná tyai. Bika nownow ala fasi den abi e tyai drugs fu go gi den sama di sooto. En efu den e tyai en, ne den kisi yu, den o holi yu. Alwasi den o lusu yu, ma den eerste wiki yu o sooto. Yu o sooto. Da yu o sidon de, da i taki hei, a lati. Te mi be sabi so, na a lasti pikin fu mama. Arkiman, ná fitoow ete, ná fitoow sama, ná fitoow sama fu gi i sani fi i tyai gi sama na sitaafu osu. Ná fitoow. We begi. We begi. Efu na nomo nomo i mu tyai en, meke a opo luku en, vooral fa u tyai wan sani kon gi i di i be du en ki sabi. Luku a taki, fa a sani ya hebi so, fa a hebi so? Fa a sani ya hebi so? A sani ya mi be sabi taki na lekti sani, fa a hebi so? Omdat yu o abi a fitoow taki na yu pikin, a ná o poti yu a ini problem. Arkiman, moni no sabi famii, belang no sabi famii. Te a sama mu meke en moni kaba, ai go over lijken, a no sabi yu. Dus no, a enigste sani di i mu sabi na nee, a moo veilig wan na nono. A taa veilig wan na fu opo en luku. Ma a moo bun te i taki nono, iseefi tyai en go. Fa i de ya, ne wan sama o kon akisi wan ID karta fi yu, taki nono, san yu o du anga mi ID karta? Ofu kande yu anga en o waka go, ofu na go, wi go teiken wan sani, dati a taa sani. En efu i ID karta lasi tide, tamaa go a sikowtu go legi doo taki i ID karta lasi. Bika fa sama fende i ID karta, a kan du taa sani anga en. U famii e bali wi. Ná abi fitoow ini den sani ya. A sani ya mi be taki en kaba, na fitoow. Na fitoow e bow sani. I fitoow en taki a sama de na mi pikin, i fitoow en taki na i man, i fitoow en taki na i baala, a ná o du a sani de anga i. Arkiman, fu Kain be kii Abel. Fu Kain be kii Abel. Da san na yu? Arkiman, fu bepaalde sama e kii en mma fu gudu. Fu bepaalde sama e dyalusu anga en sisa fu man. Fu taa sama e teke en sisa man, taa sama e teke en mma man. Da san na dati fu a gi yu wan sani fi i tyai go fu kaba yu a soso? Den boi nownow, na den gaansama den e gebruik. Omdat den sabi taki den sama de na kande a fitoow, ofu kande den á sabi. Arkiman, ná tyai, ná teke. Liever di i ati matiman, di da i boto no boro, bika fa mi de ya, den tu mi be e go a Neda, den mi e go a buitenland. I sa gi mi 1000, mi ná o tyai en. Post en. Post. En vooral fi i e gwe kaba, ne a sama kon a i taki, tinku ya, tyai a sani ya gi mi baa, tyai a sani ya go gi sowan sama a sitaafu osu. Ná tyai en, mi bali u. Fitoow. Fitoow. Biibi a ini a taawan. Abi fitoow neen. Na dati na libi. Ma dati na dede tu. Dati te a kai go a i dede peesi. San de sa kii yu. A sa libi yu, ma a sa kii yu. Wi enke busikondee, san tu wi Afiikan? Sowtu fitoow wi abi a ini useefi? Sowtu biibi wi abi a ini useefi? Efu a á de, taa sama o fende olo a wi. Efu a á de, taa sama o gudu a u nen tapu. Efu a á de, wi o gwe bali taki na sama e du anga wi, ma na useefi e du anga useefi. Efu a á de, a fosi peesi, u kaba a soso. Ma fa a de tu, u kaba a mundu. Te i kaba a soso, i sa daai ete. Ma meke busikondee pikin. Ala den uman, ná mi wawan, di e du wooko, di e wooko, u de a wan wooko di ná busikondee be e du en. Na taa nasi be e du en. A kon u kon a ini. Nownow u kaba a soso. Ma u á kaba a mundu ete. A mundu di u du o kaba, na useefi o meke u kaba a mundu. A de a wi. Efu mi taki wan sani, a á kai, u wai ede. Ma mi be musu leki mi ati. Bika fa a go so doo, u o kaba a mundu. Robi Amain taa du anga en programa Wiki. Gadu gi wi en, taa dei, taa yuu. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewroko na neti. Wiki.